সমাজর শিল্পীরে বানা পেই, সমাজর শিল্পীরে উচিত মর্যাদা দেই, সমাজর শিল্পীরে আগুৱেয়া নিগা, আমার সমাজহান আগুৱেইতাঙাই। সিম্পল কথা। এগো তুমার কি মন্ত্র আহান থাকে তা যে আগই আরাক গোত্র চেঞ্জ করে পারিয়ার তা। এগো মতলব বাবা হান্তে ব্রহ্মপাপহান। এগো কিন্তু বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে নুৱা পলিসিহান চলেছে যে গোত্র সিলকরে সিলকরে থমইতারা। সরি টু সে, বিয়া অইতারা। ঔহান খারাপহান নাগই। তুমি যেগোরেউ বিয়া করো, মোরতা কি লেনা দেনা। কিন্তু সমাজহান তে দরিয়া থসি নাই। ঔ সমাজহান পুরা নষ্ট অয়া যারগা। মি হাদিত নাংগো লাগানি আছিল, তুষার অর্জুন খান বুলিয়া। ক্যা? ইমে, পিছে তো মোর সুতা ইয়ানো করে দিবল, এ সমাজে দাদা আর না জিলাই বুলিয়া। এ মনে আর কি। কিতা মাত্তু হান? হায়, এ নাংহার বিষয়হান কিহান? তুষার অর্জুন ক্যা, তুষার সিনহা ক্যা না লেখর? ঔহান মি হানবসু, ঔহান ইলতাই। নমস্কার গিরিগিথানি। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে ভাষা সংস্কৃতি এলা বুললে আমার কালচারেল যেতা এলা বানা নুংশি হাব্বিয়ে যেতা পেইতারা, ঔতার মইদ্ধে হাবিত্ত ইম্পোর্টেন্টহান ইলতাই আমার কালচারেল, যেতা আমি নাচা এলা, তা হাব্বিয়েও আমি হবা পেয়ার হান্তে। ঔতার মধ্যে আমার সমাজর পয়লাকার যদি সেলিব্রিটিগোর নাংহান আহের, ঔগো ইলতাই তুষার অর্জুন। তার নাংহানে কাফি। আজি আমার পডকাস্ট এহানর গেস্টগো ইলতাই মিস্টার তুষার অর্জুন, আমার হাব্বির বানা নুংশির তুষার। So, Tushar, thank you so much for coming in our podcast. সো, তুষাররে আর মি ইন্ট্রোডাকশন করানি দরকার নেই। তো, তুষার, কিসাদে? How is going your life? পয়লাই, যত মোর বেয়াপা বেইবুনি আছি, সমাজর গুরুজন হাবিরে মোর হমা কাতকরলু, আর বেয়াপা বেইবুনিরে বানা নুংশি। মি হারৌ ইলু যে মোর বন্ধু কমলে যে পডকাস্টটা আরম্ভ করেছে। অ্যাকচুয়ালি টাইমিং এনে খানি মোরতা উল্টা পাল্টা ইল দে, কারণ তা যেবাকা ফোন করেছিল, মি অতিরিক্ত বিজি আছু তা। হয়তো গিরিগিথানি হারপা থাইবা মোর আহিগি দিয়া হারপারা। মি এবাকা প্রায় 18 ঘন্টা না গুমজিছু আর কি। মি এবাকা ট্রাভেল করতে এপেইত্ত দিল্লি, দিল্লিত্ত বোম্বে ফুইতুগা। কিন্তু যেহেতু সমাজর কথা আছে, সমাজর যেবাকা, যে কোনো মানু যেবাকা হবা জিনিস আহান করানিত যারগা, ঔপেই মি সবসময় থাউরি, ঔহানল মি আজি আইলুতা, আর খানি হবার সময় কাটি নাই তাহলে। Thank you. সো, তুষার, তি এপেই, এবাকা তি কুম্পেই থার? মি বোম্বেত আছু। বোম্বে থার। কিতা করর ঔপেইত, কিতা করিয়া আছত? বোম্বেত মিউজিক এবাকা যেহান চলেছে ঔহান মি ট্রাই করাত দরেছু, কারণ কোভিডে মোর মেইন প্রবলেম ঔহান আহিল আর কি, কোভিডে মোর মেইন ফিল্মহান ইয়াত গেলগা থানাত্ত। যে ফিল্মহানর কা কমসে কম মি আসামে বিহু নাউ করেছু, 5-6 ইয়ার্স মি নাউ করেছু, এপেইত্ত খানি দূরেই আছু আর কি। কোভিড মহামারীত এমন সিচুয়েশন আহান করিল যে মোর সার্টেন ড্রিমস যেতা আছে তা হাবি শেষ ইল আর কি। কিন্তু অইলেও মি আসামর বিশিষ্ট শিল্পী হিসাবে মোরে এপেই বহুত বানা পেইতারা, মোরে আসামগই মোরে আজি রাষ্ট্র প্রজেক্ট ফুকরেছিগা। তে মোরে আসামগই সবসময় বাকা পেয়া মোরে চিন্তা করে থছি, মোর যেতা মানু আছি তানু মোরে চিন্তা করে থছি। আর তানুর বারো উৎসাহ একে মি বারো বোম্বেত গেলুগা তা, বারো ট্রাই করে। যানার পিছে কাম পেইলু, কাম করুরি, এবং মুঙেদে ভগবানে যে রাধারানী কৃপা করিয়া আরাকউ হবা হবা কাম এলা ইতে চলে যান। সো, তুষার, আমার পডকাস্ট এহান স্পেশালি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর বিষয়ে। হান্তে আমি কনভারসেশনহান মেইনলি এহার উপরে। যদিও তোর লাইফহান এবাকা মুম্বাই গিয়া সেটেল অছেগা, তি অলরেডি ঔপেইত হবাকো কাম করর, মিও হারপাছু। সো, আমার দর্শকে হারপানিকা বুলিয়া মি কোয়েশ্চেনহান করলু হান। বাট আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর স্ট্যাটাসহান এবাকা তোর নজরে কিহান অইতে? এহান তে বহুত ডাঙর প্রশ্ন আহান আর কি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর স্ট্যাটাস মি হুকাং শৌৱয় মাতানির সাদে ধৃষ্টতা মোরতা নেই। মেইনলি মি কালচারাল সাইড ঔহান আংকরলু মো। কালচারাল সাইড ঔহান তে কালচারহানে আগ বারানিকা বুলিয়া হাব্বিয়ে চেষ্টা করিয়ার, মি আজি 2007এত্ত এবাকা পেয়া মি যতহান পারের বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর যেতা অফ সাইডে কাম আহের মি হাব্বি করে দেউরি। মি হাব্বিরে ইন্সপায়ার করি যে তুমি হাব্বি খবরা কাম করো, মি তুমারকা এলা দিতৌ, তুমারকা ইয়ে করতৌ। কিন্তু আমারতা বহুত প্রবলেম বুলতে আমি কালচারালি সাউন্ডেড নাগই আর কি। কারণ আমারতা মানে সমাজহানাত বহুত মানে প্রবলেমস আছে। আমি গরর বিতরে মানে আমি আগই আরাগোরে দেহে নুৱারিয়া থাইয়ার, মানে আমি জাতহান আর কি। যেমন? যেমন আমি আগো মিলনি নাই। আমি আগো মিলনি, কালচারালি এবাকা। আজি এক্সাম্পলহান মি তোরে দিং যে কালচার আহান ডেভেলপ অইতে গেলেগা, জাত আহান ডেভেলপ অইতে গেলে, সরি, ঔ কালচার ঔহানরে হাইলাইট করানি লাগে। আমারতা কিন্তু কালচারেলি নিজরে হাইলাইট করানির কা বুলে আগো মানে দিমাগ নাও লাগেইতারা। হাব্বি কিসাদে করে কৌলি, কুন মালঠেপগত কইহান দল, কইগো বামুনরলো ইউনিটিহান করি আমি কিহান করতাঙাই। কুন, মানে, যদি আজি আকপেই সরাত আহান ইল, ঔ সরাত অহানাত যদি অমুক পার্টিহান যদি হমার, অমুক পার্টিহান না হইতে, তো we are busy in our life. আর মি যেপেই 2007-এ নিকুলেসু, বাতে বা আজি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মোর কাদাত নাদেহেসু। মি ডাহুরি আহো আহো বুলিয়া। তুমি মোরে জাতহানর আইকনগো বুলরাই। মোরে মাত্তিক বানা পারাই। কিন্তু কালচার এহান কাম করানির কা বুলে মি মানু ডাহুরি, বিসারিয়া আনা। অহানলো মি আজি ডাহেউতা। তো সিম্পল কথাহান, কালচারহান ডেভেলপ ইতে গেলেগা, ভাষাহান ডেভেলপ ইতে গেলেগা, ঔ জাতহান ডেভেলপ ইতে গেলেগা ফার্স্ট প্রেফারেন্স ইলতাই কালচারহান ডেভেলপ অনি। আমার যেতা কালচারেলি যেতা জড়িত আসি আমার সমাজর, যেতা আর্টিস্ট আসি যেতা, বিশেষ করে ইশালপা, আমার ডাকুলা, আমার যেতা সূত্রধারী, দে আর দা, মানে আমার মানে অ্যাসেটস। আজি তানু অ্যাসেটস আমার। মিও তানুর এতারাংত এলা ঔতা হিকানি মনে অর, হিকানি চেষ্টা করে যেতা মি নিকালুরি বা রাস কিতা ইদি নিকালে, এবাকা মি সরাতর এলা বিসারুরি। মি কারাং বিসারতু বা? এবার সরাতর এলা যে করের, বিসারা নিকালে মোরে দে বুল্লে উগো দাবদিয়া যারগা। ওকে। মি যদি তারে মাতুরি, আই সেন্দা দুইয়া কোয়ার্টার আগো পিক বুল্লে উগো পিতু মি। কিন্তু ইটস নট আ, তো গিরক, ভেরি বিগ চ্যাপ্টার, মানে এতা কিতানো মি, I am very disturbed. বাট স্যার, হাব্বিতে অসাদে নাগই, if I am not wrong. হাব্বি অসাদে না ইতে পারে, কিন্তু মিতে আজি পেয়া পাসু না। I am talking about my experiences till today. মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মি কুন মানু পাসু যে মোর কাহাত উবা ইয়া মাতেসি যে, তুষার আমি তোর লগে আসি। তো তি মাতানি চারহান আমার জাতহানে তোরে কিত্তাউ না মোরতা তা নাতনি যেতা তা খুলি তু বলো মোরে ঔ জাগাহান না নাটক মি এবাকা পেয়া মোর জাতর মানুর কামে কাম করুরিতা। মোরে মোর জাতর যেতা মনে করতারা না আমি উদ্যোক্তা, আমি অমুক, আমি কিতা কিতা, মোরতা ঔতা ফরক নাপরের। কিয়া 16 বছর মি কুনো আর নাদে সানতে, কুন দলীয় সংগঠন কিতা ইতে মি ইয়া করতু হতো। I am working for my people. আজি মি এলাহান, যদি রাসর এলাহান নিকালাউরি বা রাখোয়ালর এলাহান মি বিসারাউরি, সরাতর এলাহান বিসারা নিকালানির কা। আস্তা রাসহান মি লমকরলু লকডাউনহানাত। অহান কিতার কা করলুতা? আজি যদি 2009-এ যদি হীরেন্দ্র সিংহ ডাঙরিয়ারে, যদি প্রভাস কান্তি ডাঙরিয়ারে যদি মি নামাতলুইস যে দশাবতার বুলে এসাদে কাম আহান করিক, আমার যে সমাজ এহানর কা মাইলস্টোন আগো ইয়া যিতইগা। ঔ কামহান করলাং আমি। করিয়া আজি আস্তা, মি কতি হারৌ অউরি যে 15-16 বছর ধরে ঔ দশাবতারহান যেপেইতউ বাজেইতারা। কিন্তু ঔ দশাবতারহান যে বাজেইতারা হাবে, আজি ঔ প্রজেক্ট ঔ করানির পিছেদে আজি কইগই কুন জাগাহানাত তুষার অর্জুনরে ইনভাইট করে হইব। অপপ্রচার তুমি করতারাই, তা পয়সা আমায় লাগের, তাহলে অমুক লাগের। এতা আমি ব্যস্ত ইতা, আমি নিজর নিজর আইডেন্টিটিহান ক্রিয়েট করানির কা, যে আমি অমুক মানুরে দেখলাং যে অমুক মানু উগোতে এসাদে ইতই। তি চেপুইলে মোরাং হারপেইতেই না মি কিসাদে ইতু। ওকে। তি না চেপুইয়া মোরে কিসাদে হারপেইতেই? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। রাইট। তি নিজে মোরাং যেবাকা চেপুইতেই, তি মাততেই যে, ভাই মিতে এতা করুরি। I am very good. I am in a very good status, financially sounded. আর মোরাং আয়া তি বারো ভিক্ষা মাগতেই, সমাজর কা খানি মাগানা করে দে। How will do? This is my profession. ওকে। মি মাগানা সমাজর কা এলা দুরি। মি নাও ডিমান্ড করুরি। Till today, I am doing for my people free of cost. মি টিল টুডে। আর লাইভে যেগা নারুরি রিজন, আমারতা কোম্পানির খানি প্রোটোকলস থার, মোর লগে বহুত মানু জড়িত ইয়া আসি, যে মানু ঔতা হয়তো মোরতা প্রবলেম ইতে, যেপেই যেগা নারতৌ না, উপেইত তুমি অপপ্রচার করতাই। আস্তা দুর্লভছড়া পাথারকান্দিহান তুমি 10-15 বছর ধরে তুমি রটেয়া আসো যে তুষার আহের বুলে বুলে এসাদে অপপ্রচার। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে 2007-ত্ত 2015 পেয়া মোর অপপ্রচার আজি পেয়া করেসি। কিয়া? মানু তাই কিহান উহানতে মি আজি পেয়া হারনাপেইলু নে। বাট মোর মানু মোরে জান দিয়া বানা পেইতারা। তো অহান, মানে, এই ব্লেম এহান তি কিয়া দেরহান, কিহার ভিত্তিত দিলেহান? কুনহান? যে 2007-ত্ত 2015 পেয়া তোরে পাথারকান্দি দুর্লভছড়ার মানুয়ে আরে মি ঔহান, মোরাং ফোন আহে না, পাথারকান্দি দে, মাত্তারা তুষার আইতই বুলে অনুষ্ঠান করতারা। ওকে। যে লাগলো লয়া, লয়া তুষার আইতই বুলে, তি মাতানি মনারহান, তোর নাংহান ইউজ করিয়া প্রোগ্রাম 100%। ওকে, ওকে। আঙ্কুরিয়া চিগে বাগাও তুমি। ওকে। উসা করো করে পিছেদে, বাঙালে হারপানি করলো, এতা ঠকিতারা তা বুলিয়া। You are just creating a negativity. ই মোরকা, মোরে যত নেগেটিভিটি করতাই, তুমার দে ক্ষতিহান, মোর কোনো ক্ষতিহান নাগই। সিম্পল কথা। If I am a public figure, I work for public. মি মোর জনতা ছাড়া মি না হচ্ছে বা। মি ত্রিপুরাত প্রোগ্রাম আহানাত গেছিলু এতা, আই স্টিল রিমেম্বার। হয়তো তোরা ফোন করে মাতিলে, মে বেলিয়া দাব দূরে না হয়তো বুলে। খানি মেজাজে মি হাইয়ান, খানি জিনিসহান মোরে ডিল করিলা। কিন্তু হান মি কতিহান সহ্য করতৌ মি। কিন্তু উপে গিয়া মি দেখলু এতা যে আমার বাঙাল যেতা মণিপুরী যেতা আছি আমার, মোরে সা কামারি আর খেঙুয়ান বাকি। That love is very pure love. ঔহান মি জাতর শৌ আগর হিসাবে ঔ বানাহান মি হারপাউরি, কিন্তু ঔ বানাহান ফৌকন, ঔ মানু অতার বুকত ফৌকনিকা বুলিয়া, ঔসাদে তুমি যেতা সমাজর কর্মী বুলিয়া নিজরে মনে করে, ঔতা মূল্য কলাবোরেট করা লাগতই নাই। তুমি পয়সালা তুমি দুইতারাই, আর মোরে তুমি লেভেল দুহারাই। ভাই, এরে ডাকুলা জোড়াহান এতা মি 50,000 খরচ করে বাহিরাত্ত আনি ইতা। সো, বহুত ইয়ারি আছে। মি, I'm very sentimental for my people. মি মোর মানুর মোর তে আপে কাম করিয়া যিতৌগা। মোর কোনো ব্রেক নেই হানাত। মোরে তুমি বদনাম করো, বানা পেই, আলি পেই, যেতাউ করো। I will do my work, I will do my job. যেদিন এ দুনিয়াহানাত্ত যিতৌ, ঔপেইতে ফুল তুলসী দিয়া কাদে লাভ না হইতই। মি সমাজর কিতা করবো উঠা, করানি বহুত কিছু আছে, মানু লাগে। কিন্তু মি জিদহান তে পুরা করতৌ। 2007 ত্ত 2024 হইল। তি ডাটা নিকালিয়া চা, কোন মণিপুরী অনুষ্ঠানহানাত মি গেছুগা? পয়সা নেই। তি কিয়া পয়সা লা দুহারাইতে তুমি? তুমি দেখাইতা পয়সাৱালা? যেতা মোর লগ তিলি তার দেহুরি নাই মি। আচ্ছা। তি যদি পয়সা লা বুলে মোরে দুহার, তখন তি দুহিলাহান তে মিতে কিসাদে, how can you expect that I will do free of cost for my society? ওকে। মি ঔ মানুগোরকা ফ্রি করতৌ, যে মানুগোরতা কিত্তাহান নেই, রাইট। সমাজরকা। মেবি তুষার এপেইত তানু নিংকরতারা পাউরি যে আমার তুষার অর্জুনরে আমি কাকরেসিগো, যেবা 2007-এ জি টিভি সারেগামাত তি গেছিলেগা, নো ডাউট, হাব্বি শিলচর, পাথারকান্দি, করিমগঞ্জ, গুয়াহাটি, হাব্বি যে ত্রিপুরা, যেপেই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছি, হাব্বিয়ে তরকা বুলিয়া ভোট করেছি। ঔ ইমোশনহানল, মেবি তানু আহান এক্সপেকটেশন করতারা যে তুষারে খানি কনসিডার করো আমারে। এবে পয়সারে ঋণ হওয়া আছে। ওকে। এই পয়সারে ঋণ হওয়া আছে। কোনা দেহানিতে লাগে নাই মোর মুঙে। পয়সা কুরাং করিয়ার হানতে। মি কোন দিন কোন সমাজর কোন মানু হাতে পয়সা বিচারাই। মি কাদাতে দিং মে নাই আগো। আচ্ছা। পয়সা কিসাদে হেলদে? হোয়ার ফ্রম মানি কামস? তে এই কনফ্লিক্টহান কিয়া অরহান? তোর মতে কিহান? কিয়া অরহান? তাহান যদি বুদ্ধি মোরতা থাইলে তে মি হান রেকটিফাই করলুইস না। I don't have time to think for all this nonsense. ইয়েস, বিকজ মি যদি এতা ননসেন্স মি যদি চিন্তা করলুইস তে মি কাম করে নুয়ারলুইস। মি এপেইত, আসামে তোর যেহান রেপুটেশন আছে, এভরি টাইম তি গুয়াহাটি আইলে বিহু প্রোগ্রাম আহান, দুহান, তিনহান, নন স্টপ তি বিজি থার, মি দেহুরি নিজে তি কররগা। হানতে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর মঞ্চে তুষার অর্জুনরে কি আমি না দেহরিতা? ঔহান মি হার নাপাসু, কিন্তু মি মোরে পানা অতিরিক্ত মনেইতারা। ওকে। দ্যাটস 100% মি হারপাসু। মি ভগবানর কৃপা, রাধারানীর কৃপা, যেগোতে যাউরি ঔদে মোরে ঙক করতারা গামছা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর প্রত্যেক জাত মিলনি মনাউরি। কিন্তু তানু না পেইতারা রিজনহান, আমি খানি বহুত মাইনর কমিউনিটি আহান নাই। আমার মানু এবাকা পেয়া হার না পাসি যে আমার ভিতরে আমার করণীয় কাম কিতা আছে, কোরআন এলা এরা এবাকা চেষ্টা করিয়ার আমারতা কোনো এবাকা হবা লিডার্স আগো নেই, কোনো প্ল্যাটফর্মস নেই যেপেই আমি উবায়া যে আমি আমারকা ফাইট করতাং এতা। রাইট। নেই। ওহানা যদি তুমি মাতরে আমার আগো, মি মোরে মাতে লাভ নেই না, মি হারপাউরি না যে মোরে কতিহান জানান দেবা না পেইতারাহান। সমাজর পইলাকার সৌ আইকন নিকলো চলে। সমাজর পইলাকার সৌ যে মি নিকলো চলে, মি কিয়া হিনপাউরি? তো, তুমি পালিহান লং করতারাই, তুমি বিলেইতারাই অ্যাওয়ার্ড, তুমি নাং কামেইতারাই, আর তুমি মঞ্চগো, তুমি হাবিতা খেয়া, বান্দারাহান খেয়া ঘুরেইতারাই। नाम ऐसे नहीं बनता है, पीसना पड़ता है। বরবাদ অনি লাগের পিছে নাং অইতারা তাতে নিজরে নিজে ডাঙরিয়া, কিয়া ডাঙরিয়া? নাং করানি যদি মনে আছে জীবনে, নিজর সমাজর বাহিরে যিসগা, উপি না, উপি হারপেইতেই নিজরে কতিহান মাটির পানি গতি। মি আজি আসামত কাম করুরি, নানান জাতির কাম করুরি, মি এলা দেউরি। মি মহারাষ্ট্রত কাম করুরি, মারাঠি এলা দেউরি মি। মি চেষ্টা করুরি নপিগাতে। মোরে প্রত্যেক যদি মানু দি মোরে বানা পেয়া ঙক করতারা। আমারতাই কেনে না পেইতারাতা? আজি মোর সোশ্যাল প্ল্যাটফর্মহানাত কয়গো তি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দেখতেইতা? কম দেখতেই। বর্তমানে মণিপুর সাম্রাজ্যর 90% মোর পেজহানাত মোরে ফলো করিয়া আছি। মোরে মরিং বুলতারা। মণিপুর, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ইভেন মি তোরে বহুত দেখেছু তোর সোশ্যাল মিডিয়া প্ল্যাটফর্মে, তি ইম্ফলে, মণিপুরে বহুত জায়গা প্রোগ্রাম কররগা। অলরেডি তি ক্যাসেট, সিডি বহুত করেছত। মুভিও করেছত। না, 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 নকরেছে বানা পেয়া। কিন্তু মি তানু মোর রেকর্ডিংহান মি তো দেখেছু। হ্যাঁ, ওয়েলকাম করেছি, তানু তো কাম আছিল আমার, তা মি করতে বুলে। মি কিয়া করেছুতা? I'm talking about the specific point যে আর্টিস্ট আগো, it's not bounded by any language. First thing. তা বায়াস কোনো দিনও নপরে। মি মণিপুরী এলা দেসু। ও সেন্টিমেন্টহানাত, ও বানাহানাত তানু মোরে গোল্ডেন ভয়েস বুলে মোরে বানা পেইতারা। মণিপুরী মানে মেইতেই মণিপুরী। এলা দেসু। ওকে। মণিপুরী। তানু গোল্ডেন ভয়েস বুলে বানা পেইতারা মোরে। কিয়া? মি এলাই লরে, মি নিজরে তানু মনে করুরি। মি যতহান আসামিজগো নিজরে মনে করুরি, নিজরে মারাঠিও মনে করুরি, নিজরে মণিপুরীও মনে করুরি, অতহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মনে করুরি, অতহান হাব্বিতা মনে করুরি নিজরে। Why? Because when I sing something for anybody, মি উগর গো অউরিগো। কইগা আমারতা সিতা? বিকজ তি সার্কামস্টেন্সেস ওহান তি যেসা ক্রিয়েট করে থস, তোর সার্কামস্টেন্সেসহানেত্ত পইলা মি ডাঙর অই। পইলাকার চ্যাপ্টার নিলে তো মি ডাঙর অই। মি বারো বুলিয়া দাব ধরি। এসাদে হমাই দে, হাই তুমি ডাঙর অই। आप किसको लेवल दिखा रहे हो यार? মি যেতা 2007 এত্ত এবাকা পেয়া যেতা মি ফেস করেছু, ওহান মি হারপাসু ওহান কিহান। আমি কেয়ার না করে বাদে হিল বেয়া দেছু। মহারাষ্ট্র ডে জায়গাত মি অ্যাওয়ার্ড দুহান দুহান নিলু। চেষ্টা করুরি এবাকা পেয়া। বাট রাতি যে ঘুমজুরি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কা আমার চিন্তা হয়। ওপি মি কিসা কাম করতু, মোর মানুর কা কিসাদে মি এলাহান হবা নিকালতু, এসা করতু। ও মানু তানাও লাগের নাই। কিন্তু মানু তো কিসা দাইতে তা? প্ল্যাটফর্মস নেই। আমার জেনারেশন যেহানে কিসা কর আমি আমার কালচারহান বাড়াইতা, এহানে চিন্তা করতে না। আজি যদি মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এলা যদি ডিজিটালে যদি মি যে রিলিজ যেহান ফাইট করেছু যে 2013 এত্ত 2018 পেয়া যে রিলিজ করে নুয়ারলুইস, আজি তুমি কলার টিউন না হুনে পেলাইস, তুমি রিংটোন না হুনলাইস, তুমি স্পটিফাই, অ্যামাজন হাবিত কোনো পিন মোর এলা না, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এলাই না পেলাইস, বিকজ তোমার রিজেক্ট হাবিতা, বিকজ কোন কালচার বুলে তানু উপে পাঞ্চ করতাইতা। রাইট। মি করুলুতা। ওকে। কিন্তু মাতু কথা, সমাজর মানু হার না পাসি। মি মাতু কথা ডুলা করিয়া, না আমি করেছু। চা, কাম করলে না কোনোদিন না, নাং নিজে করেছু বুলে মাতাই না করে। কিন্তু আমার তো প্রবলেম কেনে মাতাই লাগে, আমি করেছি বুলে, কিয়ার পেলে হয়তো কালি পুরুষিনা আর কাই মাতে, আমি করলাম তা না। ফালতু নাংলো না। মি মোর সমাজর মানুরে অতিরিক্ত বানা পাউরি। কিন্তু যেতা সমাজ বুদ্ধিজীবী বুলে মনে করতারা নাই, মি খাং করে নুয়ারুরি। কিয়ার পেলে, মি তানুর বুদ্ধি থাকি আমি হার না পাস। তানুর বুদ্ধি থাকি তার পেলে, সমাজ এহানাত আমি হাবিত্ত ডাঙর অই আগে। এবার তোর পডকাস্টে আনছি, মোরে কুঙে আলি পেইতাই, হবা পেইতাই, মি কেয়ার না করুরি। কিয়ার পেলে, 15 বছরে কোনো আর কাজ না, আমি আর কেয়ার করে দেখে যা করতু। তি থা আর না থা, মি কিহান করতু? মোর সমাজর মানু লাগেরতা মোরতা। মোর সমাজর গাঙ আহানাত থমিলে আজ এপি 10 গে আমার ফটো উঠেইতারা আমারগো বুলিয়া, আমার সৌ বুলিয়া। মোর তো বানা লাগেরতা নাই। মন তো করতারা নাই, তুষার অর্জুন গেলে, জেপি তো গেলে এখন করতারা। আমি দেখো। সমাজর যেগো তুমি মণিগো মুক্তাগো বুলে মাটিক বানা পারে, ও মণি মুক্তা কিয়া হিনপিতিতা? প্রত্যেক জায়গা তা না লাগের। घर में अगर बच्चा थोड़ा नकचढ़ा रहता है, गुस्से वाला रहता है, ওরে বানা পেয়া তেম জিয়া কা আচেপ করতারাতা, না দূরিত তো বেয়া চিন্তা করতারাতা, বাতে, ওগো এসা চিন্তা করতারাতা, ওগো এসা করতারাতা। অরে কাচে পেলে হারপেইতেই নে। তি এবাকা মোর লগরগো, তি মোরে কতিহান হারপাসত। তি মোরে কতি প্যাম্পার করে মোরে তি থর। তি হারপাসত মি না আইলে না আইতু, বুলে আইতু। That is love. আর্টিস্ট আগো খানি মেজাজি থাইতে, কিয়ার পেলে, ওগর 24 ঘন্টা, মি এবাকা 18 ঘন্টা না ঘুমজেসু, মি তোর পডকাস্টহান দেনা ধরেছু। মি কিসাদে উরি, কিতাদে উরি হার না পাসু। বাট যেবাকা মোর সমাজর মানুর য়ারি আহের উপিত, মি এতা কথা না মাতিয়া থানা, বিকজ অভ্যাস হো গয়া, মি মানে পকিয়া গেলুগা বাক্কা আর কি। সমাজ আহান, কালচার আহান ডেভেলপ করানির কা বুলে কতিহান হিন পানা লাগের, ও হিন উহান মি চেষ্টা করুরি, কিন্তু মি করে নারুরি। মি ন্যাশনাল প্রজেক্ট সাবমিট করে নারুরি। খল্লিকেও ন্যাশনাল প্রজেক্টে সাবমিট করতৌ, মি তোরে চ্যালেঞ্জ করে মাতুরি, যদি মাতা রাধারানীর কৃপা থা, আশীর্বাদ থা, এই ন্যাশনাল প্রজেক্টে দেখতেই মি খল্লিগো এস্টাবলিশ করতৌ। মি আসামগো রিপ্রেজেন্ট করে এতার বিহু এলা ইল না। চেষ্টা অনেক, আমার তো কন্টেন্ট লাগের, নিকালেন লাগের। কইগো মানু আইতা, তুষার, আমি তোর লগে আসি, এলা তা তোর নারে আমি নিকালিক। তোর নারে আমি এতা করিক, এসা করিক। নারগো যেহেতু হাব্বিয়ে, ঠিক আছে, এলা উতা নিকুলে তো, আমি মিটিয়া যিতাঙাই, কিন্তু আমার যেতা সৃষ্টি যেতা আছে, আমার যেতা এলা আছে, উতা যে বাণীবদ্ধ হইতে, উপে কালচার মানে ডেভেলপ করতে নাই। এবার লন্ডনে আমি এতা লাইভ তেলা দেন ওপার তো নাই, উপিতে মেলা হান দেশ রাজর এলাহান বা দশ তোর হান বাজিয়া, ইয়ে করতে থানা। So these are the basic things. বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পল্লাকার উদ্দেশ্য আমি আগে আর বানা পানি লাগে। আমি হাব্বিরে বানা পিয়ার, কিন্তু আগে আর বানা নো পিয়ার। That's a real fact. আর ব্রুটেল কোয়েশ্চেন আহান মি তোরে করানি মনাউরি, আজি অলরেডি তি সৌয়া আসা থানতে আর তো তোরে সৌ না, মি না মনাউরি। নাউসুস, কিতা আছে? সৌ করানি না মনাউরি, বাট আহান মোর কানাত বাজার, হানতে মি তোরে কোয়েশ্চেন করানি মনাউরি তা। তুষার অর্জুন বেজাতিয়া বিয়া করের তা বুলে, এই কথা আহান মোর কানাত বাজার। কিন্তু মি তো হারপাসু যে তি নাও করে হত। হানতে এই কথা আহান কুম্পেত আহিলা? ওহান নাই, যেগো পইলা দেখলা ওরে থুম করিলা। নাও দেহেসি না মানু। আমি এবাকাও, মোর কইনা গাঙে গেছিলে লকডাউনে, তেইরে যেসা বুলিয়া চেইলা নাই, ও চানা উহানা, মানে যে কনফার্ম করানি গেছিলা, দেখো, এগো আমার গো না বাহিরর গো। কার দোষ না, মুনি কি জানো তোমাতে, এহানতে one of the biggest topic, যেতা বেজাতীয় থকুর। মোর গাঙেই ওহান চলেছে, যে পেই মি জোর উমুসু। মোরে সাথে বানা পিয়া চুমা দিয়া, আমার সুনা বুলে সাথে বানা পিয়া না, আমার গো না তেই বুলতে না, মি কিতা জবাব দিতু মি তোরে? ওহানতে কিতা আছে, আমার তা নেটওয়ার্ক হান বহুত ফাস্ট আর কি। আচ্ছা। আমার তা ইন্টারনেট নাও লাগের, আমার তা ইয়ে নাও লাগের আর কি, কোনো ইন্টারনেট নাও লাগের, মেনলি ডাটা নাও লাগের, নিউজ না লাগের, কোনো পডকাস্ট না লাগের। আমি যদি আকপি তুবে, মালঠেপে কুম্পা মাতে দিয়া, ওহান এত ফাস্ট ডেলিভারি অইতই নাই, কি আছে দুনিয়া রটতই। কিন্তু অ্যাকচুয়ালি ওহানর রিজন আনা হেতা, কিন্তু ওহানা তো মেইন পয়েন্ট ওকে মাতে গেলে, মেইন পয়েন্ট হতা, আজি যে 14-15 বছর ধরে মোর নাঙে কত অপপ্রচার, কিতা প্রচার করেছি যে, অ্যাকচুয়ালি তানু হার না পেতারা, তানুহানে মোরে অ্যাকচুয়ালি মোর নাঙহান তানুই কাকুরিয়া থসি, কিয়া বুলে, আজিকার ডেটে মানু আগে আর কা চিন্তা করানির সময় নেই, কিন্তু মোরে কিন্তু চিন্তা করতারা। জবর হারৌ অসু। আচ্ছা, করো। মি হাদিত নাঙহান লাগানি আছিল, তুষার অর্জুন খান বুলিয়া। কিয়া? ইমে, পিছে তো মোর সুতাই আনা করে ডিবল, এ হমাদে দাদা আর না জিলাই বুলিয়া। এ মনে আর কি। কিতা মাততু? হ্যাঁ, এ নাঙহার বিষয় কেন আছে? তুষার অর্জুন কে, তুষার সিনহা কে না লেখর? ওহান মিহান বস, ওহান ইলতাই আচ্ছা, ইন্ডাস্ট্রি যেবাকা মানু আইতারা উপে যে কোনো নাঙহান নামকরণ করতারা। মোরে যেবাকা তানু নামকরণ করানির কা মাতিছিলা, মোর নাঙহান বহুত ডিগল আর কি। ও ডাং ডিগল উহানা যেবাকা, টাইটেল উহান যেবাকা হারুপে না, হু মানে মোরে না, মানে হু সাইডর মনে করতারা আর কি। ওকে। হানতে, that is a very big problem. আর মি উহান বুলে না মনে করেছু। মেন কথাহান ইলতাই, যেহেতু আমি হুকাই, তো আমি হুনিয়া আছি যেতাই এতা। তে, ও আমার ইষ্ট দেবতা, নাঙহান মি থনা মনাউরি। মি হলো মনাং হলো থসু। ওকে। আর যদিও আমি যদি ও ইষ্ট দেবতা লয় আমার তা রিলেশনও যদি নেই, তবু অর্জুনা ইজ মাই আইডল। মি তারে ভক্তি পারি বিকজ তা যেহান ডিটারমিনেশন তার যেহান আছে, তা যেহান চিন্তা করে যে মি যেহান করতৌ, তার লক্ষ্য কোনোদিন না নষ্ট অর আর কি। ও টার্গেট গো লো তা চলের, he is a target oriented person. রাইট। তো তা মোর আইডল গো, তার নাঙহান মোর লগে আছে, আর তার নাঙহান যেবা কর নাম মে হিসাবে। তো এখন তুষার অর্জুনে কিহান টার্গেট করেছে? অর্জুনর দেখি টার্গেট করলে, অর্জুনর টার্গেট কোনোদিন মিস নার। হানতে এবাকা সমাজর কা বারো তোর কেরিয়ারে তি কিহান টার্গেট করে হো? মি টার্গেটলেস মানু। মি এবাকা ইরিটেট অসু, ফার্স্ট থিং। কিন্তু তো মাতাই না করে, মানে মনে করতে নিজর কমজোরি মাতাই না করে। But I am an open book. মি থতা না যেহান এরা মাতুরি, মি ফেক পার্সোনালিটি ঠিক নপরে। সমাজর কা কাম করে যিতুগা, মাতে এই দিন আজি পডকাস্ট হানাত, এরে যদি রাধারানী কৃপা করের, এমারি রাসান, কিতা রস বুলুরি রে, রথান আহের, মি দৌর জিনিস আহান। ও জিনিস হান, পাগলর দে ফাল দিতে খানি মাতে দে? মাতে নপারতো। ওকে। Surprise. Surprise. It's the biggest surprise. ওকে। ওহান মি করে তো মোর জেনারেশনর সুর কাবিলা। Great. আমার তা এলাও সাধের নেই নাই। আমি এবাকা এলা হুনানি, আমি বাহিরর এলা আমি হুনিয়ার। আমার তো এলাও সাধের নেই। মি যে সময় পইলা মডার্ন সংস যেতা নিকালা আছিল পপুলার, আজি পিও এলাও তা হুনতারা, বানা পিতারা। এবাকা নুয়া নুয়া বহুত হবা হবা আর্টিস্ট আমার তা নিকুলি আহেসি। তানু বহুত হবা কাম করতারা। তানু প্ল্যাটফর্মস বিসারতারা, কিন্তু তানু ফিল্ম আহান যদি হংকরতারা, ও ফিল্ম আহান হংকরিয়া 10হান জাগা দিয়া টেলিকাস্ট করিয়া, তানু 2 পয়সা আহান কামিয়া তে রিকভার করতো নাই। আমার তো রিকভারি অপশনস নেই নেই। Right, right. কিন্তু মি চেষ্টা হাব্বিরে ইন্সপায়ার করো, তুমি করো, মি আসু। মুঙেদে কাম মাই করানি মনেতান, আমি আসি। মি তানুরে স্ক্রিপ্ট তা দৌরি তা যা করো। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে এহানে এবাকা ওপেন মার্কেট হানি আসেগো। যেহানে তুমি যেহান কাম করতে পারো, তুমি হাব্বি সিক্স মারতারা, because you don't have a competitor. মোর তো কম্পিটিটর আসি। মি ন্যাশনাল রিপ্রেজেন্ট করুরি, স্টেট রিপ্রেজেন্ট করুরি, মোর তো 100 কম্পিটিটর আসি। রাইট। ও 100 কম্পিটিটর বুকত নিজর কোয়ালিটি মেনটেন করিয়া, তি তানুরে বিট করিয়া, লবি সিস্টেম হাবিতা বিট করিয়া তি উবা থানা লাগতই। আইদার তি চাটুকারিতা না লাগতই, নাইলে তি মানে একদম পুরা স্ট্রেট ফরওয়ার্ড হলে, মি স্ট্রেট ফরওয়ার্ড। না, অ্যাকচুয়ালি তুষার, আমি জিনিস এহান অ্যাপ্রিশিয়েট করুরি। কিয়া বুললে তি হুত্তুমে জাতহান বানা পার, আরো তি ওসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সুপারহিট এলা বহুত দেসত। মিও হারপা, হাব্বিও হারপাসি, ওহান মাতানির তা কোনো প্রয়োজনে নেই, হাব্বিও হারপাসি। তুষার অর্জুনে বহুত হবা হবা গানা দেসে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কা বুলিয়া। এন্ড রিসেন্টলি মি তোর হিট মণিপুরী সং আহান পেইলু, রিলস বাজের অলরেডি, তিও হারপাসত। কিহান আছিলাম, তি খানিক কো গুনগুনা দে। মনহানে মাত, ও তানু ফিল্ম। প্লিজ, খানিক কো। খানিক কো। খানি মুডগো লাগে না কেন আছে। এরা নয় তাই, moral of the story is, মি আধুনিক সঙ্গীত উহান মি করুরি, যে আমি ডেইলি এলা দৌরি। মোর তো হনাত ইন্টারেস্ট বহুত কম আছে আর কি। মি আধুনিক এলা এবাকা আমি এহান করতু তা মুঙেদে, বিকজ আমার তো জেনারেশন আহান আছে যেহান, ইয়াং জেনারেশনর লগে আমি তাল মিলিয়া যদি না চলে, মিও ইয়াং জেনারেশনর শৌয়া, তাল মিলিয়া না চলে, আমার তো যেহান কালচার ডেভেলপ না হইতে। কিন্তু আমার কালচারর মেইন গুড়ি কিতা আমার খল্লিকেগো, আমার যেতা ফোক সংস আছে, আমার ফোক সংস ডেভেলপ করাই লাগতে আমার তা। আজি মণিপুর রাজ্যত ভিজিট করলু, মণিপুরে হায়েস্ট ফ্যান ফলোয়িং মোর তা। মোর ফেসবুক পেজ আমি লাইভ আইলে তুমি দেখতারাই, আমি, 99% হাবি মণিপুরে তো, তানু আখানে এলা হুনানি মনেতারা। কিন্তু তানু তানুর কালচারহান বহুত ধরেসি হবাই। মি তানুর কালচারহান লো জড়িত হইলু। মোরে তানুর নিজর শৌগো মনে করতা। ওসাদে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মোরে বানা পেতা। কিন্তু মোর তো প্ল্যাটফর্ম দেখলাম তুষার, এপিত মোর ইয়ারিহান। আমি অ্যাকচুয়ালি মণিপুরী, মানে মেইতেই মণিপুরীর লগত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ও স্ট্যাটাসহান কম্পেয়ার করানি নাও ইয়াকরে। কিয়া বুললে, তানুর তা চা, স্টেট আহান আছে। চিফ মিনিস্টার, তারপরে মিনিস্টার, MLAs বহুত আসি। আমার তা ওসাদে পাওয়ারফুল এডমিন আগোও নেই। হানতে এসাদে ওইয়া আমার জাতি এহান পপুলেশনও বহুত কম। ওইভাবে আমার জাতি এহানর, বিষ্ণুপ্রিয়া জাতি এহানর স্ট্রেংথও বহুত কম। তোর দেখি নামকরা বা হবা ব্যক্তি আগই আমার সমাজর কা বুলে যেহান করেছত, আমি এপ্রিসিয়েট করিয়ার, বারো যেতা আগে করার জায়গা, অত আমি এপ্রিসিয়েট করিয়ার। এই জিনিস খানিক হারপিয়া, তিও খানি কম সৌয়া কামতা খানি করলে মোর মতে হবা ইতই পাউরি। মি নাও সৌরি, মানে মনে করতারা অ্যাকচুয়ালি, মি নাও সৌরি। মি ডিস্টার্বড পড়ুরি এতা। যে কোনো মানু আর তো টার্গেট আহান থান নাই যে মি এ কাম এহান করতু। ও কামহানো যে তা সবসময় যদি করে না মানু কাত না পার, ওখানে মানু ডিস্টার্ব করতার। মি, I am a blessed boy, মোরে রাধারানী মাই কৃষ্ণ প্রভুয়ে মোরে বহুত ব্লেসড করেছেগো। মি এত বানা পাউরি না, যে বানা ওহান না, মি না, মি আহির পানি বেলিও মানে মি, মানে আহির পানি আইতে আর কি। মি ও বানা ওহান না, দ্যাট ইজ আ নিঃস্বার্থ বানাহান। ও তা পয়সালো খরচ করিয়া বানাহান পাউরি তা নাগই। যে কোনো মানু আয়, যে কোনো জাতর মানু আয়, যে মোরে বানা পেতারা না। ওহান একদম মনহানাত্ত মানে দিললো খিলা বানা পেতারা। ও বানাহান মি, বানাহানর কা বুলে আমি তো পয়সা করুরি তা। ফ্যাক্ট। আই স্ট্রংলি বিলিভ দ্যাট আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেতা মানু আসি না, যেতা সাধারণ যেতা জেনারেল পাবলিক, দে ভেরি ইনোসেন্ট। আমার তা আগ্রহ, আমি না ছাদ বিসারি আটেসি, আটিয়ার পারা। ইয়েস। আর তানু না কিত্তান হার নপিতারা, এম্মাটিক সিদা তা। এম্মাটিক সিদা তা, মি স্ট্রংলি বিলিভ করুরি। আর মি দেহেসুগো যে মোরে কতিহান from core of the heart বানা পিতারা, মোরে দেহানি মনেতারা। এখন কিন্তু ও দেহানি, তানুর লগে মি উনানি কা বুলে মাধ্যম আহান লাগের তা। ও মাধ্যম আহানর কা বুলে প্রত্যেক জাতে এসাদে এসাদে অর্গানাইজেশন, দলীয় সংগঠন থাইতারা তা। হানতে হানাত মোর মানুর কোনো দোষ নাগই। যে কোনো মিডিয়াম হানতে আজি যে কোনো স্টেট আ চলতে গেলে হানতে ও ম্যানেজমেন্ট হানতে লাগতই নাই। দ্যাট ইজ দ্য থিং। আরে মোর মানুর কা মি তানুর বানান মি দে স্যার, মি এমন এমন মেসেজ মোরাং পড়ে, এমন এমন ফোন আর দাদা, আমি আমার এলা তা কোনদিন কলার টিউনে হুনতাঙাইতা দাদা। পুরা করে, ঔহান করে করে ফাইট করে রিলিজ করলু তা নাই। এর পিছেদে আমার দাদা, আমার তার সাথে কতিও কাত্তাং, সরাতর এলা, রাজর এলা হুনে দাদা, হবা মডার্ন এলা হুন নিকালা, আমি নাচানি মনে, আমিও ডিজে মনেয়ার, আমিও র‍্যাপ সং মনে, আমি কিতাই দিয়ে মনেয়ার। রাইট। আমিও তে যাতা আনিয়া পালসি, হানতে আমার তো নিকুলতো না, মানুর এলা, যে, রাইট, সাথ আমার তো নিকুলতো না। রাইট। ঔ বানা ঔহান মি পাউরি না, ঔ বানা ঔহান জাগা অনেস্টিহান দেউরি না। আর কোনো দিন না, যত তোমার ঘুরা ফিরাতে তুমি বাঙাল সুগা আনতে, মোর কথা কি মোর, মরিং বুলো রাই তুমি, মোরে পথে বেলা পারতারাইতা, নাও পারতারাই কোনো দিনও। কালি তো সারা দিন তে কুংগো কিতাহান আছে বুলে তে জি লাগতে চাই রে ঔদে। না, হানতে একচুয়ালি ঔ কিয়া অইতই বিলা ঔদিন না বাসিয়া হাতা। না, তুষার অর্জুনরে তে হাব্বি একচুয়ালি মি যতহান হারপাছু, যত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছি, হাব্বি তোরে বানা নুংশি পেইতারা। এহানাত কোনো ডাউট নেই। তি কইহান প্ল্যাটফর্মে তি মোরে দে, সত্তা, জাস্ট মোরে হান প্রশ্নহানর উত্তরহান দে। তোর স্টার্টিংহান নেই হুয়া। মেবি চা, তোর গান আহান গাইতে গেলে তোরতা ব্যান্ড লাগতই। তোর ব্যান্ড ঔহান হাব্বিও এফোর্ড করে নাও পারতারা। ঔহার কা বুলিয়া। It's not about that. It's not about the band. সম্মান, জাতে হানা সম্মান, রেসপেক্ট, যেপে জাতে যদি জাতর আর্টিস্টরে যদি আজিপে হবায় যদি সম্মান দিয়া নারলা, কারে তি সম্মান দিয়া জাতি? জাতহান কইহান টুকরা হেতা। নাঙা হানা দশহান দল আসি। সোশ্যাল মিডিয়াত যেবাকা ইচ্ছামতো আগো আর যদি থারি তারা, তে উগতি কিসাদে তি হবা মানু গিলে আতা? তুষার, এপেইত মি য়ারিহান মাতিম, সোশ্যাল মিডিয়া য়ারি যে তি টানলে হানতে। সোশ্যাল মিডিয়াত শাহরুখ খান, অক্ষয় কুমার, সেলিব্রিটি যে কোনো আগর হাব্বিও ঠারি তারা। যেতা বানা নুংশি পেইতারা, তা বানা নুংশি পেইতারা। ট্রোল ঔহান অ্যানাদার পার্ট আহান। তি নাও বুঝলে য়ারিহান। ঔহার লগে কম্পেয়ার করানি মোর মতে। তি নাও বুঝলে য়ারিহান। আমি মাটি করো ডাঙর কমিউনিটিহান নাগই। আমি এরে লিমিটেড চারি পাঁচগো আহিতা। রাইট। আমি আগো আগরে অতিরিক্ত স্ট্রংলি আগো আর আসা, এসা পাঁচ আঙুলি এসা মুঠি থাইতানো সা থানার আমারতা প্রয়োজন, কইগা আমারতা কিতাই না। সোশ্যাল মিডিয়া ইন দ্য সেন্স মি মাতুরিতা যে সোশ্যাল মিডিয়া দিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দেখি কালচার জাতহান, শান্তপ্রিয় জাতহান আদি আজির ডেটর যদি উদ্ভণ্ডালি হবে যে আগো আর ঠারানি যদি অকরতারা যে অমুকে এতা করেছে, অমুকে এতা করেছে, সমাজহান লমকলো, সমাজহান লমকলো বলে হইতেছে। ঔ তারা, ডু ইউ থিংক ঔ মানু আমার সমাজহান রিপ্রেজেন্ট করতে হইব? না, তুষার, এপেইত মি তোর লগে একমত নাগই। কিয়া বুললে চা, মি তোরে য়ারিহান মাতিং। আমার আতহানার পাঁচগো আঙুলি সমান নাগই, সাইজহান সমান নাগই, রাইট? ঔসাদে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজেও খানি হবা নেইতা থাইতে পারে। ঔহার কোনো ডাউট নেই। হানতে ঔ দুগো তিনগো মানুর কা বুলিয়া তি আমার জাতহানরে ব্লেম করানি বা জাতহানাত্ত দুরিয়া থানা মোর মতে থক নেই। তো ঔ দুগো তিনগো মানে যে আমি সমাজর অভিভাবক মানে চলতারা যে। মাই পয়েন্ট ইজ দ্যাট। Speechless. হ্যাঁ, কইগো মানু এপেইত আছিতা যে, নো কমেন্ট। কইগো জাগার মানু আছিতা, যে জাগার মানু হাব্বি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, আমি আমার তো মিলে আছিতা। থতা না খুলিও মোরে। এহান বহুত সেনসিটিভ কথাহান, হানতে মি এহানাত কোনো কমেন্ট না করতৌ। থতা না খুলিও। বললে, আই ডোন্ট নো। মি তে মোরতা নাও লাগে, মোর নাও আইও। মোরতা এবাকা অভি বস, 16 ইয়ার্স মোরতা পাস হইল, এবং মোরতা না লাগের কোনো। বাট তুষার, মোর মতে 16 ইয়ার্স মানু বিসারলুগা, আহো, আমি সা করিক, আহো, আমি সা করিক, আমি এতা করিক, আমি এতা করিক। হাব্বি জাগাত মোরে বানা পেইতারা, তানুর ভিতরে ইনফিরিয়র কমপ্লেক্সহানো থাইতে পারে, মনে করতারা পয়সা আমায় ডিমান্ড করতই, মনে করতে অমুক পয়সা, আজিপে আমি কারাং এরে অপপ্রচার হ্যাঁ কুংগই করেছিতা। তুমি যদি বহুত দূরে যদি প্রোগ্রাম আহান যদি করো, ডু ইউ থিংক দ্যাট নি বোম্বেত্ত তোমার উপরে মি নিজে ফ্লাইট ফেয়ার খরচ করিয়া মি আনা? রাইট। মি পয়সা খরচ করিয়া, 20-30 থাউজেন্ড মি খরচ করিয়া বোম্বেত্ত মি তোমার যেহান স্বভাব না, যেহান তুমি আগে আরে। মি এমন, মি তোরে কিতা মাত্তু। এমন জাগাহানাত মোরে 2007-এ রিকোয়েস্ট করিলে তা, প্লিজ তি আকু মারা কেন? মি গাঙে এসু, আনতে মি চলো। ঔপে যেগো বহেসে মানু আর কি। ঔগো মোরে যেহান মানে টোনগো লো মানে টটল আর কি। মি তে ডরা পড়লো, খাংলো দে, তো ভুটান নেতা গইতে আর কি। পিছে হারপাইতে কি না, ঔ বিয়ান তো উঠে লেট খারগা গো। ঔ লেট খেয়া জ্ঞান দের গো। ওগোই মুঙে যে আর্টিস্ট আকাছেগা, ও আর্টিস্ট ওরে মাতের তা, আজিত্ত তোরে আমি আর.ডি. বর্মন এওয়ার্ড, জুনিয়র আর.ডি. বর্মন এওয়ার্ড না কিতা কিতি বিলা দের। মি যে স্টেজগত আসু ওরে। হান্তে যে মানুগো নিজে বেজলেস মানু আগো, যেগর্তা নিজর বেজগই নেই যেগর্তা। ও মানু আর.ডি. বর্মন সাহাবর নাংহান ধরে তি যে কোনো মানু আর তি উসা সম্ভবিত করলো, ওহান তি হারপানি থক যে কতিহান আমি মানে ব্ল্যাঙ্ক আর কি মানু আমি। অহান তো ঠিক নেই। আর এক্সুয়েলি ও মানু ওই তি মোরে কিহান, তুমি কারে তুমি দোহরাইতা? না, এক্সুয়েলি এই জিনিসহান আমার সমাজর মানু হারপানি থক, যেতা আর্টিস্টিক, মানে আর্টিস্ট থাইতারা আমার সমাজে বা যে কোনো সমাজে, তানু খানি মুডি অইতারা। কিয়া বুলে তানু জিনিসহান আখাল্ল সবসময় চিন্তা ভাবনা করিয়া থাইতারা হান্তে তানু খানি নর্মেল হিউম্যান বিইং এত খানি ডিফারেন্ট অইতারা। অহান মি অ্যাকসেপ্ট করুরি। না, না, ইয়ারি আনো নয়, তুষার, as a human being, he is a very nice person. মি যতিহান তুষাররে হারপাহু, তা মোর হবা বন্ধুগো, মি তুষাররে হারপাহু। বাট সামহাও তা, মেবি, অনেক মঞ্চে মেবি তি খানিক ওসাদে পরিস্থিতির সম্মুখীন ইসত, অহার কা বুলিয়া তি না, ওসাদে ইয়ারি না গো। খারাপ আগো নো পসে, এপে ইয়ারিহান চা, টু বি ক্লিয়ার, ফ্যাক্ট মি তোরে বুঝিং, প্লিজ ইন্টারাপ্ট না করি। খারাপ এপে কোনো পাসু, মি কারে খারাপ পেইতু, হাবি মোরতা। তি যেগরে তি নিজে নিজে ইনসিকিউর ফিল করর, ওগো তোরগো। মি তোরগো না, মি তোমারগো না। রাইট। মি তোমারগো, আর আস্তা দুনিয়াহানে মোরে নক করতারা। Right. তোমার রাং অতহানিও নেই, তুমি কিতে তেলে তুমি সমাজহান কিসাদে তুমি দরিয়া থো হতাও তাহলে? যেপেই তুমি সমাজর আইকনগো বিলা তুমি যে মাতার, উগর তুমি নক করে নি পেয়াজি পেয়া নারা 16 বছরে। আচ্ছা। তুষার অর্জুন, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। No doubt on that. আচ্ছা। হান্তে জাতহার, সরি টু সে, মি খানি কাপিং। ডাউট আহেতা তোরতা। এক্স্যাক্টলি। মোর কোয়েশ্চেন না, মোর ডাউটহান তোরে ক্লিয়ার করে দিই। হ্যাঁ, কোনো ডাউট। টিভিত, নেশনাল প্ল্যাটফর্মে, রিজিনাল প্ল্যাটফর্মে যেপেই স্যাটেলাইট চ্যানেলে বইয়া তুষার অর্জুনে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী প্রচার করের, তা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। রাইট। কিসাদে হিদল হংকরতারাতা, কিসাদে আমার কালচারহান, কিসাদে রাজর এলাও তা মি করো হতা। গাঙে বইয়া নিজে ডাঙর দো হইয়া মরগো যে নেই বুলিয়া মি প্রচার নাও করুরি। রাইট। মি হাজারগো বাহিরর মানুর মুঙে বইয়া মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এলা দিয়া প্রচার করুরিতা। রাইট। হান্তে আমি, যা তিয়ৌ যেসাদে জাতহানরে বানা পার, আমি হাব্বিও বানা পেয়ার। যত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আছে, হাব্বিও জাতহানরে বানা পেয়ার। হান্তে এপেইত এরে হুরকাং হুরকাং জিনিস এতা ইগনোর করিয়া, মোর রিকুয়েস্টহান, তুষার অর্জুনে এতা হাবি পাহুরিয়া অগ্রসর অনি থক, আর তি অলরেডি অসত। উতাইলেতে, whenever you call me for something, মোরে জাতর বিষয়ে নাং করিস। সিম্পল ফান্ডা, মোরে জাতর বিষয়ে নাং করিস, বিকস মি সব মানুগই না, আমি জাতর বিষয়ে কিতা তোর তুতা। ওটাই। আই অ্যাম এ সিম্পল হুরকাং মানু আনা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়ার, ইমার মিলেই সিদারি আগো। যদি এ জাত এহানাত জরমে জরমে এ জাত এহানাত জরমিং বুলে বাকো মাতুরি। এ জাত এহান যদি, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়ায় যদি মোরে যদি ইমার সেবার কা বুলে জরম দেসে, ইমার সেবাহান মি করুরি, I am doing my job. আজি কালে যদি নেশনাল প্ল্যাটফর্মে আইফা এওয়ার্ড, জিমা এওয়ার্ড যদি মি পাউরি, ও পৃথিবী যেগু মোর আছে তাও করা কিন্তু মোর মানু প্রাউড ফিল করতে আমারগো বুলিয়া। তুমি চাইরো কথা তো, তুমি আজি যেবাকা মানু লয়ে তুলো রাতে তোমার জাতে কোন, তুমি মাতরাই না, আমার জাতে তুষার অর্জুন বুলে আমার প্লেব্যাক সিঙ্গার আছে। ফ্যাক্ট। তো ওহান যেবাকা মানু মাতে পারোরাই, ওহানতে মুঙো তো মোরো ও বানাহান তে তুমি দেন মি মনাউরি নাই। ও প্রেপারেশনহান ইম্পর্টেন্ট নাই। হেই, তুষার কুম্পে আহতা, কিসাদে আহতা, আমি অমুকত্ত মাতে, আমি অমুক এসাদে অর্গানাইজেশন, আমি তোর লগে আসি, তি প্লিজ আয়। হাব্বি মাগানা মনেইতারা। এপে স্টেজে মোরে ডাকতারা, মোরে একদম বহুত হিন নাও যাউরি আমি কোনাক পিতু, বহুত হিনপি আমি যাউরি, কোনো কোনো সময় যাউরি ওপে, ওপের সাইডে দেখুন এতা, আমি ওরে বাহিরত্ত আনেছি, ওরে এত পয়সা খরচ করে আনেছি, আমি অমুক ওরে আনেছি, বহুত রূপা খরচ করে। আরে ইয়ার, তুমি মাটি রূপা খরচ করে মানুরে তুমি আনেছো, মোরাং এলে তুমি কি মাগানা এক্সপেক্টেশন করে রাইতা? ইউ ডোন্ট হেব শেম? তো পয়সা নাও লাগে, তোমার তোর মাথায় লাগতই থাক, পয়সা না লাগে। রাইট, রাইট। হাই কথা, মানু কমন সেন্স থানি লাগে। কমন সেন্স। মি তোরে সিম্পলি মতলব, I am working for my people, মোর জেনারেশনর কাজে কাম করুরি, মোর মানুর কাজে কাম করুরি, মোর যেতা উঠিয়া আহা প্রজন্ম যেতা আসে, তানুর কাজে কাম করানি মনাউরি, যাহাতে এবাকা যেতা আমি যে চ্যাপ্টার আমি কাম করাত ধরেসু, ঔতা মি আগুন বাগিতৌ, কিয়া মাতো মি ঔতা বাগিলে, ঔতা চরণ চক্র, চক্র তারা। আসি বহুত মানু। মি আগে কনসেপ্টহান চিন্তা করেসিলু করানির কা বুলিয়া, ঔহান নিজে নিজে তানু করিয়া, তানু নাঙ করে। হাব্বি আমি ডাঙর অইক, আমি মিলিয়া ডাঙর অইক, আমি হাব্বি ডাঙর অইক, আর কুঙ্গো একা ডাঙর অনি। মি মোর সমাজহানাত হাব্বিত্ত ডাঙর ফিটাহানাত মি কিসাদে বনি আগে। তি কিন্তু উপযুক্ত নাই কিন্তু। ঔহান কম্পিটিশনে মি গিয়া অন্য জাগাহানাত গিয়া ঔপেইর জাগাহান দখল করিয়া বইলেহে ঔপেইহে মোর কোয়ালিটিহান আইতই, ঔপেইহে মোর সমাজর আরাক উন্নতি দেনে। মিতে মোর ঘরে পইলে ডাঙর ফিটাহানাত বহিং মি। সিম্পল য়ারিহানেহানে চলেসে। এতা হাবি অ্যাপার্ট করিয়া আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যেতা ইয়াংস্টার্স আসে, ইউথ, তানুর কা বুলিয়া তুষার অর্জুনর সাজেশন। সাজেশনহান অইলতাই ইয়াংস্টার্সে হাবি দরিয়া থইতাই, ইয়াংস্টার্সে কলা সংস্কৃতি দরতাই। মি হাবি ইয়াংস্টার্সরে মাতুরি মোর সোশ্যাল প্ল্যাটফর্মে হাবি জড়িত অই। ইনস্টাগ্রাম, ফেসবুকে হাবি জড়িত অই। হাবি মোরে লাইক ফলো করো। তুমার যেবাকা ঔপেইত রিকোয়েস্ট বা যানাইতে মোর রিচ বাড়তই, মোর যত রিচ বাড়তই মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর কাম করে পারতৌ। আর যে ন্যাশনাল প্রজেক্ট আজ সাবমিট করে, পইলা পিসে ইতা যে কতিহান তোর রেশিও আসে, যে ল্যাঙ্গুয়েজহান করতে রেশিও, কতিহান রেশিও আসে, ঔ রেশিও আমি যদি এলাহান নিকালে, আর যেতা ঔ কালচার নিকালে, আমার কতিহান রিচ পিতাই আতা। সিম্পল ফান্ডা। আমার তো ঔহান কই কই মোর প্ল্যাটফর্মস আসে তা। ঔ জিনিস ঔহান হাব্বিয়ে বুজানি লাগতই। আর মোর যে এবাকা যেতা আমার নুয়া যে উঠিয়া যেতা জেনারেশন আসে, এ জেনারেশনহান বহুত সাউন্ডেড মানে, ভেরি ট্যালেন্টেড, বহুত সাউন্ডেড, ভেরি ইন্টেলেকচুয়াল। হাব্বি হারপেইতারা যে আমি বারনগর তলে থাইলে না অইতই। কৌলি দলাদলি থাইলে না অইতই। মানে কিয়া এরে না করিতারাতা। আর সমাজহানাত এমনু এবাকা আরাকউ বিভ্রান্ত আসিগো। মি এরে রিসেন্টলি গাঙে গেসিলু ঔপেই, মি তোরে টপিক আহান মাতানি মনাউরি। মি আমার ইগারাং আংকরলু, তে ইগা তোমারাং এসাদে কিম খানি মি তে হারপাত নাই, উল্টা পাল্টা টটরানি না, আর পাগলামি করি না রাত। ইগা তোমারাং এসাদে কি মন্ত্রহান থাকেতা যে আগোর গোত্র চেঞ্জ করে পারিয়ারতা বুললু। ইগা মাতল, বাবা হানতে ব্রহ্ম পাপহান। তাতে ইগা কিন্তু বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে নুয়া পলিসি আহান চলেসে যে গোত্র সিল করে, সিল করে থুমইতারা। সরি টু সে, বিয়া অইতারা। ঔহান খারাপহান নাগই। তুমি যেগোরে বিয়া করো, মোরতা কি লেনা দেনা। কিন্তু সমাজ এহানতে দরিয়া থসি নাই। ঔ সমাজহান নষ্ট অয়া যারগা। যেতাই এসাদে কাম করেসি ঔতা ঔ সমাজে হমা নুয়াপারতারাগা। তে উতাই আলাদা সমাজ আহান হঙকরতারা। উতাই আলাদা জ্ঞান দিতারা। যেগো যেগো দেখে তা করেসে, সারা দুনিয়াহানে যত আসে গন্ডগোল করিয়া তানুই মানে ডাঙরিয়া অইয়া সমাজর ফিটাহানাত বনি, অন্যতা বিয়া করিয়া বা এসাদে কাম করিয়া সামাজিক মানে কাম অনার বাহিরে গিয়া কাম করিয়া, আমার প্রিন্সিপল যেতা আমার আপা বপাই হঙকরে গেসিগা যে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহান এসাদে অনা লাগতই, এসাদে অনার বাহিরে কাম করিয়া আর বদনাম বারো আজি পেয়া তুষার অর্জুনে বেজাতীয় বিয়া করেসে। মি পাতারকান্দিরগো বিয়া করেসু। মোর কইনা ঔগোর বাপক অরিজিনাল পাতারকান্দিরগো। মি গুয়াহাটিত্ত বিয়া করেসু। তানুর অরিজিনাল ঘর পাতারকান্দি। মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মানে সৌগো বিষ্ণুপ্রিয়া। মোর ইমা বাবা, ইমা বাবার বাক্য ঔগো যে মোরতা পৃথিবীত কোন ডাঙর দাম। মোর ইমা বাবাই মাতলা, বাবা তি বিয়া করানি লাগতই, মি ঔহানেই করলু। মি লাভ ম্যারেজ করাত নাউ গেসুগা। মোরতা টাইম নেই লাভ ম্যারেজ করানির কা বুলিয়া। মি বিয়া করলু, ইমা বাবাই পছন্দ করলা, ইমা বাবাই মাতলা, বাবা কোনোদিন আমার মেইথঙে দাগ না বহেস। হায়, বিয়া করলু। আর আজি পেয়া মোর তুমি বদনাম গারাই চারোগদে, আর উগোতে তুমি বারো চা করিয়া বারো, তুমি বারো সমাজর ফিটাহানাত বরাইগা। ঔ তারা মুঙে মোরাং দেখলে আর হাবিয়ে চা, ও, হ্যাঁ, কিয়া কিয়া হিতারা বুলে, তারা মনে করতারাতা, মিউ এসাদে কিরাইতে মাততে পারে বুলে। But I am not a nonsense guy. মি হবা এডুকেটেড সৌগো, মি হারপাসু। ইফ ইউ ডিস্টার্ব মি, মি তো ডিস্টার্ব করতৌ। তি ডিস্টার্ব না করি, তি একদম, মানে, তি তাজমহল অতো, আমারতা ফরক না পড়ের। কিয়া বুললে, মি মোরে চিনু। তি সাত তোরে চিন। যেবাকা মি মোরে চিনতৌ, তি যেবাকা তোরে চিনতেই, তি যেবাকা হারপেইতেই যে মি কমল, মি তুষার অর্জুন, ঔপেইত তি হারপেইতেই যে মোরতা কম্পিটিশন মোর লগে, তোর লগে নাগই। তি তোর জাগাত তি আসত, মি মোর জাগাত, মি কমল অ নাউ পারতৌ, কমল মি অ নাউ পারতই। হানতে সমাজহানাত ইয়াং জেনারেশনসরে মি এহানে রিকোয়েস্ট করানি মনাউরি যে কালচারালি ডেভেলপড অই, আমার খল্লিক ঔ দরো, খল্লিক ঔ দরিয়া ওভারঅল ডিফারেন্ট ডিফারেন্ট এলা হঙকরে, যেহান হেল্প লাগের মোরাং আয়া চেপো, মি তুমারে মোর নার এগো দেনার কা মি রাজি আসু, কিয়া বুললে, মিতে হিমারলে সিদা রিগা হানতে, মোর নার এগো তো তুমারগো নাই, তুমি মোরে ইউটিলাইজ করতে রাতে, রাইট। মি তুমারে ইউটিলাইজ করতে নাই, মোর হাব্বি যাতে যদি মি এলা দে। এলা দো হাত ধরে, সিদে মোরতাই মোর এলা দো অয়া গেল। আর সমাজে আমি আমার গুরুজনর মুঙে নাউ বাসা আজি পেয়া। আমি পেয়া আজি পেয়া, আমি গুরুজনর মুঙে এসাদে, এবাকা পেয়া আমি নাউ বায়া। এবাকার জেনারেশন এহান কিসাদে অয়া যিতারা। হানতে কালচারহান দরিয়া থনা লাগতই, মিউজিক্যালি আমি সাউন্ড অনা লাগতই, আমার কলা সংস্কৃতি আমি আগবাড়াইলে সমাজহান আমি আগবাড়তই, আর অনৈতিক কাম কোনো আহান না করিও, যেহানাত ভবিষ্যতে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর প্রবলেম অইতই। জাতহান বুলে আমি পালে আসি নাই কত গাহান, আমি অইতই। আমারতা প্রবলেম অইতই। কিয়া মাতো আমি জাতহানাত একসময় ডিভাইড অইতাঙ। কিয়া মাতো হাব্বিতে আলাদা আলাদা, আলাদা আলাদা। তো মাতলু হানর অর্থ এমন বীজ মন্ত্রগো আসে যে মন্ত্রগোলো, গোত্র অলো, মানে আওয়ে আর, চেঞ্জ করে পারিয়ার আর কি। হানতে ঔপেইতে তুমিতে উসাদে গোত্র গোত্র যদি উসাদে বিয়া অইলে তো হানতে ইটস এ পাপ নাই হানতে। মি জ্ঞান কিয়া দেনাত কিয়া যিতৌ, হানতে মি ইগারাং আংকরলু, তে ইগা আমি যে দুইহান হুনার দূরে আসু, মন্ত্রহান হানতে, ইগা মাতলে বাবা হানতে বন্ধ হানতে, আলটিমেটলি বুলু হানতে যে বামুনতে বুড়িতার ঔহানে করতারাহান নাই। হানতে ক্ষেত্রির দুষহান না বামুনর দুষ। So moral of the story is, মি তুমারগো, তুমারগোই থাইতৌ। ঔহান পৃথিবীর কোনো ইতিহাসে ঔহান বদলা নাউ পারতাই। মোর লগে সবসময় থাই, মোরে বানা পেই, মোরে সাপোর্ট করো। সাপোর্ট ওয়ার্ডউ মাতানি না লাগে, হাব্বি বানা পারাই মি হারপাসু, মোর লগে সবসময় হাব্বি থাই। দৌরে মোরে হমা দেই, বর দেই, যে মি আরাকউ হবা কাম করে যিঙ্গা, ইমা বিষ্ণুপ্রিয়ার নাঙহান উজ্জ্বল করে যিঙ্গা। আর মোর ইয়াং জেনারেশনস যে তানু আসে, তানুর কা আরাকউ হবা কাম করে যিঙ্গা, আর সমান্তরালভাবে মোর যেতা সমাজর এতা আমার গুরুজন আসে, গুরুজনর কাজে তাদের মনেইতারা ঔ কাম ঔহান করে যিঙ্গা মি। তানুর এলা যেতা আসে, আমার খল্লিক এলা, এতা মি এলাদার করে পারিং, আর এতা মি রাষ্ট্রীয় দরবারে ফৌকরে পারিং, এহান মোর ইচ্ছাহান। তুষার, রিয়েলি বহুত হবা লাগিল তোর মতামত, তোর কনভারসেশন এহান আমার পডকাস্ট এহানাত। মেইন পয়েন্ট ইলতাই যে মোরে তুমি চর্চিয়া মোর নাঙে নেগেটিভিটি করিয়া কিত্তা নাও পেইতারাই। অথচ মি হারপাসু তুমি মোরে বানা পারাই। ইয়ার নুপি তি লুমিল নে। হানতে মোরে হাব্বি চেপুইয়া, হাব্বিলো মি থানা মনাউরি। আস্তে আস্তে আমি বয়স অয়া যারগা নাই। রাইট। জীবন কই দিনকার? জিংতা থাইতে খানি সমাজর হবা কাম করে যানা মনে হয়। অভি মোর সমাজর মানু থাইতে তাম বলে। Right. Simple funda. লাস্ট মেসেজহান, যদি কিত্তাও দেনা মনার। হাব্বি হারৌ অয়া থাইও, হাব্বি হবা অয়া থাইও। হয়তো তোর পডকাস্ট এহানে আমি কিতাই খানি মাতে বেলু। ঔহান আদারওয়াইজ না নিওগা, বাট কিন্তু দ্যাট ইজ মাই, মানে মি খানি দুঃখ আসু, আর ঔহান দুঃখহান মোর থাইতে আন, মোর জাগাত যেগো থাইতে আন, কারণ 15-16 বছর কাজ যদি হবাই বিসারিয়া না পাস, তোমার যেগো মেজাজি হইতে নি হানতে। আর এর উপরে যদি মোর নাঙে অপপ্রচার যদি কোনো করতারা, উপি খানিহান মোর তো ডিস্টার্ব হইতো। কিন্তু মি ঔহান কেয়ার নাও করুরি, আর নাও চাউরিও। আর এহানি মাতানি মনাউরি যে জনম জনমে ইমে এ সমাজ এহানাতেই জরমনি মনাউরি, আর সমাজ এহানা লেসি করানি মনাউরি। কেন তো আজি নানান জাগাত মি এলা দৌরিগা, উপি মোর মানে যেবাকা মোরে মেসেজ করতারা, "দাদা, আমি তোর কা বহুত প্রাউড ফিল করিয়ার।" যে তি হাব্বির, মোর তা মালক যেসা মোর ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া মানে হাব্বিও তো মোর ইমা নাই। প্রত্যেক ভাষার যেতা এলা দৌরি হাব্বিও মোর ইমা নাই তাতে। হানতে বিষ্ণুপ্রিয়া ইমার উরানাত জরমিয়া আস্তা সমাজ আহানর লেসি হাব্বিও তো করুরি, প্রত্যেক কালচারহানাত গেলে লেসি করুরি এলা দিয়া। হানতে আমি বহুত প্রাউড ফিল করুরি। রাইট। ঔহানে আর কি। আমার হুরকাং প্রচেষ্টাহান এই কনভারসেশন এতার মাধ্যমে যাতে আমি আমার সোশাল মিডিয়া প্ল্যাটফর্ম, মেবি ইউটিউব, ইন্সটাগ্রামত যাতে আমি আমার ইউথ বা আরতাও যেতা বাইরে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আসি, তানুরাং ফৌকরে দে পারানি। সো, হাব্বিও যাতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বিষয়ে যেতা হার নাপাসি জিনিস এতা আমি এরে প্ল্যাটফর্ম এহানা তুলিয়া ধরানির চেষ্টা করিয়ার। হানতে তুষার, once again, thank you so much. সো, গিরিগিথানি, মি আশা করুরি আজিকার পডকাস্ট এহানাত আমি বহুত কথা যেতা টটাই না লাগের, মেবি আমি টটারলাং। তো যদি খারাপ পেয়া থার, ক্ষমা। বাট তুষার অর্জুন বহুত হবা মানু আগো, বহুত মোর বন্ধুগো। তা একচুয়ালি আর্টিস্টিক মাইন্ডর মানু এতা খানিক কিসাদে অইতারা, তানু মেবি তানুর খানি কমেন্টর কা বুলিয়া কন্ট্রোভার্সি থাইতারা, বাট আমার তুষার অর্জুন হাব্বিরে আমি হাব্বিও বহুত তারে বানানুংসি পেয়ার। হানতে তুষার অর্জুন আরতা হবাকো আগবাড়িয়া যাগা। মি আরাক কথা আহান মাতে, মানে হাদিত লমকরিং, পয়লা ইলতাই, লাস্ট, পয়লা বুলুরি বারো, সরি। সমাজর শিল্পীরে বানা পেই, সমাজর শিল্পীরে উচিত মর্যাদা দেই, সমাজর শিল্পীরে আগুয়া নিগা, আমার সমাজহান আগুইতাঙাই। সিম্পল কথা। আমি আমার সমাজর শিল্পীরে দাম নাও দিতাঙাই, তে মানুয়ে দাম নাও দিতাই। আমার সমাজর শিল্পী তারে দাকা আমি দাম দিতাঙাই, ওই মানুয়ে পেয়া হীরা মণি মুক্তা বুলে নিতাই ইয়াতা। হাবিলাই, ইয়ার ইয়ান মোর হানি রিকোয়েস্ট। সমাজর শিল্পীরে আগে বলে, মি বহুত ব্লেসড, যে মি যেপিত যারি মোর হাব্বিয়ে মোরে বানা পারাই, ঔহানর মি বহুত ব্লেসড, আর ঔ ঋণ মি জীবনে হুজে নাও পারতৌ। ঔ ঋণ মি কোনোদিন হুজে নাও পারতৌ। এসাদে মোরে আশীর্বাদ দিয়া যাইগা। জিংতা আছে তো এন থাইতৌ, মি তোমার কা কাম করতৌ। Thank you so much, গিরিগিথানি হাব্বিয়ে আমার পডকাস্ট এহান চানির কা বুলিয়া। আরো যদি ঠিক পারাই বা নেক্সট গেস্টগো আমি কারে ইনভাইট করতাঙাই, কাইন্ডলি কমেন্ট বক্সে কমেন্ট দিয়া আমারে জানুইও। তো thank you so much for watching.